Na beno Bakongo, beno yina ke na kulanda beto na inza ya mvimba. Beno me tala ti bilumbu me kuluta, beto me kuvanda ve na singa yai, samu ti beto me vanda na bamambu mingi ya kuyidika na yina me kutala diambu ya Bakongo. Ni yina beno kutala ti na kilumbu yai, beto me kanisa ti kusala mwa nzonzolo yai kaka na ndinga ya beto mosi ya Bakongo. Na beno kupesa munu mwa minuta mosi, yina ke pesa munu mwa bweso na kukabula nzonzolo yai beto ke na kusala na nswalu, nswalu nyonso. Samu na kubakwisa Bakongo na mambu me kutala yina mingi, ba bantu yina kuza kukotisa beno na kati ya mayuya ya luvunu, na kutuma na beno ti, oh, beno kwenda kusadila diambu ya kukengidila nzadi. Yinki yake na nsatu ya kulakisa na kimpeve? Beno pesa munu mwa ba minuta ndambu, beno pesa munu ya mu kabula ya mwa ndambu na bampangi na ke sosa kutala beto. Nyonso yai beto ke sala yai kaka na ndinga ya beto mosi na Kikongo. Kilumbu ya mbasi, beto ke solola na ndinga yai ya lumputu, pe na ndinga ya beto. Beno me tala ti bilumbu me kuluta mingi, beto me kuvanda ve awa. Sa vanda mwa kisalu ya ngolo na kusala yina me kutadila diambu ya Bakongo. Mutin beto ke na kulandila kufuta ya mfuka ya Bakongo na babwala nyonso ya bamindele ya imbi, bayina salaka lukutakana ya bawu na bwala ya Germanie, ba ke sala mbongi ya Bakongo na bwala ya Germanie. Donc ni yina beto ke na kulandila. Ba nzonzolo ke mingi beto me tala ti fo kulandila yawu. Ni yina beno me tala ti beto me kuvanda ve bilumbu yai na nzila yai na kusolola na beno batata na bamama, beno Bakongo, beno bantu ya beto, beno dikanda ya Nzambi Mpungu, mfumu ya bantu. Ba beno kuwa mwa makelele, makelele ya kele ballon yina ba ke bula, ballon ya basket. Samu ba bana ke na kubula ballon ya basket kuna. Beto me tala ti ya vandaka diambu ya ntangu ya ngudi na kusolola na Bakongo nyonso, na kulwengisa bawu na kubakula bunene ya diambu yina bantu na kimpeve ya mukuyu me kusala kuna na kusosa kulalisa Bakongo pongi. Diambu ya nsatu ya kutekisa Kongo ya bawu ya kintwadi ya mayuya ya luvunu, yina beto ke bokila Kongo na mukanda ya se, na lumputu, yina beto ke bokila. Mais mingi na beno me kutala yawu ntete ve, ni yina beto ke lwengisa beno yawu na nswalu, nswalu, samu beto ke kuvanda ntangu mingi ve. Donc, beno na ke kuwaka ve ndinga ya beto Kikongo, beto me ke tuba na beno, beno kuvingila beto mbasi ntangu beto ke kwiza kusala ba nzonzolo yawu na ndinga ya lumputu, na ndinga ya beto, pe na ndinga ya bantu ya ba anglais. Donc, pour vous qui ne comprenez pas notre langue, le kikongo, nous vous demandons de vous déconnecter, de vous reconnecter pour, voilà, vous reconnecter demain. Parce que demain, nous serons live et nous allons éventuellement parler un peu de ce que nous allons dire ici en français et en anglais. Et éventuellement dans notre langue que nous appelons ici le kikongo, qui est la langue de Nkwa Mikangu, Nkwa Lulendo, Nzambi Mpungu. Voilà, mu ke na kumona beno mpe, kisika beno ke kuna, beno kukabula, beno kukabula, samu kubokila, mu zaba ti ntangu me kuma ntama na bantoto ya Bakongo, ntangu me kuma ntama na bwala mpe yina beto kele, na Amérique ya zulu, mutin beto ke bokila Amérique ya zulu. Mwa ntangu me kuma ntama, kansi beto me lomba na beno beno kabula, beto ke vanda ntama, beto ke sala nzonzolo ya na nswalu, nswalu, na nswalu, nswalu, samu kubakwisa kimpeve ya diambu, samu ti Bakongo, ntangu nyonso, beto ba mfumu ntoto, bayina ke na kuwa ndinga ya tulendo, Nzambi Mpungu, mfumu ya bantu, Nzambi ke na kulwengisa beto na kukubika dikanda ya yandi na ntoto ya mona, na insi ya mona, na kotisa bantu ya yandi na kati ya bantoto ya yandi, yina yandi mosi me kukangisa. Ni kuna beno me kutala ti nkadi ampi wa mutantu mukuyu ke na kusalila banzila nyonso ya kutula Bakongo na kati ya vwanzi, Bakongo kota na nzila ya mbungunu, samu ba kubakula ve mambu ya kinene ya kimpeve yina ke na kusalama. O peleko, Nzambi ke Nzambi ya mbote, Nzambi ya bunene, mfumu ya bantu, me kwiza kulwengisa dikanda ya yandi na kutombola bana ya yandi, bana ya yandi kukubuka na kimpeve, na kukota na muzingu ya kimpeve. Yina beto kwiza tubila beno. Batata na mama, beno me kutala bilumbu me kuluta kuna, ba me kwiza kutubila beno ti o, nzadi, yina ba kula nzadi ya Kongo. Nzadi yina Tulendo Nzambi Mpungu me kuyidika. Yina me tuba beno kele dikanda ya munu. Me kubieka beno, kupesa beno ngolo nyonso, bimvwama nyonso. Bimvwama yina Tulendo Nzambi Mpungu kwiza kutula na bantoto ya Bakongo, vandaka kaka bimvwama ya matadi ya ntalu ve. Yandi me kwiza kutula bimvwama nyonso. Bimvwama ya kele pe maza, nzadi, na bimangu ya yawu, bambisi ya yawu, bima nyonso kele na kati. Pe yoko batata na bamama, ya ke mambu ya mbote na kutala ti Nzambi ya Bakongo, mfumu ya bawu, yina me yidika Bakongo, yandi me kuyidika ntete bantoto, yandi me kupesa busina nyonso, yandi me kutula nyonso, bamvinda, bibulu, yandi me kuyidika banzadi, yandi me kuyidika nzila yina nzadi ke kulutama, samu yandi kudikisa Bakongo na nzila nyonso tu nzadi ke na kuluta. Diambu ya mbote o diambu ya imbi? Diambu ya mbote. Yina ke na kulakisa bubote ya mfumu ya bantu, Nzambi ya Bakongo, Nzambi yina beto ke bokila muntu yina yidikaka Mukongo, mfumu ya bantoto ya longo, mfumu ya bantu. Ni kuna ntubaka Mukongo yayi ya nge, baka yawu, sadila yawu, dikisa, tunga, ngengisa bwala, kabula bimvwama na muntu yina nge zola kukabula yawu. Diambu ya imbi o diambu ya mbote? Diambu ya mbote, samu ti mfumu ya bantu yina beto ke talaka na kimona meso ya ntete, yina beto ke waka ndinga, me kwiza kutula zola ya yandi na dikanda yina me kuyidika na kizizi ya yandi. Dikanda yina, ntangu ya kaka, ba me kukota na kati ya tombe, ba me kuyiba nkumbu ya bawu na Bayudario ya luvunu. Bayudario ya luvunu me kuyiba nkumbu ya Bakongo. Bayudario me kusala bimvwama na kuyiba bimvwama, kuyiba bima nyonso ya ntalu yina mfumu ya bantu kwiza kusala na kati ya Bakongo. Bayudario me kumvwama, ba me kukamba babiyalu nyonso, na inza ya mvimba nyonso, ba me kukuma babantu me kuzangama na manima ya nkumbu ya Bakongo, samu ba me kuyiba kibende yina Nzambi Mpungu kwiza kutula na kati ya bantu ya bawu. Ni kuna beto, Nzambi Mpungu me tuba ti beno Bakongo, ya me kuba bwabu yeka ntangu na beno, na kwenda kutelama na kubaka kibende ya beno, na kibakala kubula ntulu ti mono yena Kongo. Mono yena Kongo. Kongo ni dikanda ya mfumu ya babantu. Ni beto kubula yawu na ngolo, na inza ya mvimba. Ndinga me kuwakana bisika nyonso, bantu me kubakula ti Bakongo, dikanda ya Nzambi Mpungu, me kutelama imeni na kubaka kibende ya bawu. Diambu ya mbote o diambu ya imbi? Diambu ya mbote. Ni kuna beno kutala inza ya mvimba ke na kutikita. Mukuyu me kuma na nganda. Mambu ya nsisi, beno ke na kutala ba ke na kusala. Wonga ke diaka na bawu ve, mais ntangu mukuyu ke kumaka na nganda, ya ke kuvandaka ni tiya ke kuyokaka mukuyu. Batata na bamama, beno yina ke na kati ya ntete, na kati ya bantoto ya Bakongo, yina bisielo ya Satana, bibulu, yina beto ke bokila bambosi, me kubaka, me kutula lulendo ya bawu ya Satana, ya kutula Bakongo na kati ya mpasi. Ni bawu ke na kutambusa nsangu yayi. Na mwa mpangi ya beto, na mbanza ya nzadi, na diboko ya kento ya nzadi, yina beto ke bokila Zaïre to Fédération Démocratique ya Kongo. Me kwiza kutuba ti o, beno Bakongo, beno kukengila nzadi, ntangu beto ke kwenda kubula ballon ya makulu na bwala ya Côte d'Ivoire. Mingi na beno me kubakula yawu ve. Mingi na beno me kota na kati kuna na buzoba nyonso. Mutindu beto ke na kulwengisa beno ntangu nyonso. Mingi na beno me kubakula kimpeve ya diambu yina ve. Beno meso, beno kuzaba. Ntangu mukuyu ke yidikaka mambu ya yandi, mambu yina ke kwendaka na nsangu, na nswalu, nswalu, nswalu nyonso. Babimwangisi nsangu ya baisi ya nzenza nyonso me kubaka yawu, me kutula na babizizi ya bawu, na kukulisa kinene, bunene ya nsangu ya mukuyu. Beno tala diambu ya Fédération ya Kongo. Yina kele mambu ya ngudi ya mfumu ya bantu, yina Bakongo me kwiza tuba yau. Beno me kutala. Bayina ke salaka mwangisi, bamwangisi nsangu me kubaka mambu ya Bakongo me kutuba yau ve, abana kutuba yau, asiki, asiki mpia. Kasi mambu ya Mukuyu, ntangu Mukuyu ke salaka mambu ya yandi, na nswalu, nswalu, nswalu nyonso, inza ya mvimba kumase kutuba yau. Bantu nyonso kumase kutuba yau. Samu yina kele nsangu ya Mukuyu na kulalisa babantu batolo ya mingi, mutindu beto tuba bapongi ya mingi. Na kutatamana kukanga beno na kati ya tombe yina beno kena kubakula. Na kusosa na kutekisa nkumbu ya bau ya luvunu yina beto kula Kongo na mukanda ya C, yina kele bayinsi yina bisielo ya Satana, yina beto kula babindele ya ntiti ya imbi, yina yidikaka na kutatamana kutula lulendo ya bau na manima ya Nzambi ya bau, yina bakunataka na babwatu na kati ya bantoto ya Bakongo, na kulalisa Bakongo na kati ya bapongi, samu ti Bakongo tatamana kuvana na kati ya mfetokoso, na kati ya bidilu, na kati ya banyongo, na kati ya bampasi. Bau batatamana kunwa, kudia, kubina, kunwa menga ya Bakongo, bau bakuzangama na lulendo. Mukongo kuvana kana na kati ya tombe ntangu nyonso. Ni kuna ba me kwiza diaka na mwa mambu ya fioti, mwa mpangi ya beto me kwiza kutuba. Yani kutubaka, yani mwesi kubakulaka bunene ya diambu yina ve. Me kasi Satana me kubaka yau, nkadi a mpio ya mutantu Mukuyu, bisielo ya yandi, milongi ya yandi, minkenge ya yandi me kubaka yau. Ba me kusala yau diambu ya nene, samu na kusosa kutekisa nkumbu ya bau ya Kongo na mukanda ya C, yina kele kibende yina Satana, nkadi a mpio ya mutantu Mukuyu, kena kuyala bantangu nyonso. Beno tala bantwenya, o, peleko, nkondole ya kimpeve, tombe me kukota, bantwenya ya me kukota na makinu yina, bakumase kubina yina, bakumase kwiza kuzonza, bakumase kusala yau nene, bau nyonso me kota na tombe, bantu ya politique me bula maboko ti beto me kuzwa bau na kati ya mutambu ya Mukuyu. Yina kele na kuzangimisa Satana, ntangu nyonso beno ke tuba Kongo ya bau na mukanda ya C, yina kele kuzangimisa tombe, kuzangimisa mvetokoso, kuzangimisa bampasi, kuzangimisa bansatu, kuzangimisa nkondole ya mbongo, nkondole ya busina. Yina ke kuzangimisa Mukuyu na kati ya bantoto. Ntangu nyonso beno ke tuba Kongo na mukanda ya bau ya C, beno kena kupesa lulendo na mfumu ya bau Satana, na kuyala binzambi-nzambi ya bau, na kuyala bantwenya me kota na makinu. Ntangu nyonso mwa mambu ke kusalama, bau yina me kukota. Ni kuna Nzambi, mfumu ya bantu, Nzambi Mpungu, me kwiza kulwengisa me tuba: Pongi, tuba na Bakongo. Beno kubasika na nswalu, nswalu nyonso tuyina na mambu ya buzoba, yina kele na ndandu na beno ve. Lwengisa bantwenya ya Bakongo. Bau kele na kati ya Kongo ya bau ya mukanda mosi ve, ya Kongo ya mosi ya kintwadi, ya mayuya, ya bamfetokoso, Kongo ya mosi yina ba ke kunwaka menga, kudiaka nzutu ya bantu, yina ba ke kuyibaka, yina bampasi kena kubula, nkondolo ya kuzwa, nkondolo ya likole, nkondolo ya lopitalo, nkondolo ya babima nyonso, yina beto kena kutuba. Beno me kuwana matata, ma? Kuna mfumu ya bantu me kwiza kutuba: Pongi, tubila bau yau. Ntangu ka beto kena kutala mwa bano yina babana ya bandumba kena kubula awa, Nzambi Mpungu me kwiza kulakisa yau na bunene nyonso me tuba: Pongi, tala diambu, tuba na Bakongo, beno kubasika kuna na mambu ya bau ya buzoba. Samu ti nzadi yina mu kusalaka yau, ya ke nzadi na bunene ya munu, ya kele ve nzadi na kupesa lulendo ya Satana. Beno tala. Me diambu ya ngudi ya kele ni inki? Ni, mutindu beto ke tuba, na kuzangimisa nzadi ya Kongo yina me kupesa na Bakongo. Samu bamikuyu ya inza ya mvimba, yina mutindu beto tubaka na beno ti Afrika ya Katikati na muzingu ya diambu ya maza. Beto kwiza kulwengisa yau Afrika ya Katikati na muzingu ya diambu ya maza. Beto kulwengisaka beno yau, beto kulwengisaka beno yau. Ya kele mutindu na kupesa mikuyu ya inza ya mvimba yai, bakwiza kusosa kubaka lutumunu, luyalu ya maza ya nzadi ya Kongo. Ngwana tata nangu? Me kansi, yina Nzambi mfumu ya babantu me kwiza kulwengisa na Bakongo, abau na kubaka yau, asiki, asiki mpia. Yina beto me tuba yau imeni na kubasisa bantwenya ya Bakongo na kati ya lulendo ya Mukuyu, mambu ya buzoba, yina nkondolo ya mayela, nkondolo ya kimpeve. A bawu na kununga, asiki, asiki mpia. Mwe kusuka ni kune, mutindu mpeve me lwengisa, me tuba yawu imeni, Bakongo beno kubasika na mambu ya buzoba. Ina ke na kukulisa inza ya bawu ya Kongo ya mutantu, ina ngena munu, ndandu ya ngena munu, ikele kuna ve. Kongo kekele manzau. Kongo kele kokokokong ditadi. Kokokokong ditadi. Kokokokong ditadi. Matondo na nguli ya mbote. Beto na beno kaka kilumbu ya mbasi. Mambu ya mingi ya kutuba ikele. Beto ke kusolola. Beto ke na kusala, na kwenda kubaka mfuka ya Bakongo. Bainza nyonso tu ina kubakaka, kuna kutula kinyemo ya bawu, na kundima mayindu, bandiatulu, bansadulu ya Léopold II, mundele ya nsisi, ya imbi, kisielo ya Satana, munkenge ya Satana, na kusala lukutakane ya bawu, mbongi ya bawu, na kufwa Bakongo, na kuyiba bimvwama ya Bakongo. Bainsi nyonso tu ina, ni bwabu yeka ntangu na bawu, na kufuta mfuka ya Bakongo. Beto ke futisa bawu yawu na kimpeve, na kinsuni. Ni mutindu ina. Ina beto ke na kusala bilumbu yayi. Ni kuna beno me tala ti bilumbu yayi me luta, batata na mama, beto ke na kutambula mwa mingi na banzila. Na diambu ina me tala mambu ya bizongo ya kukuba. Ni mutindu ina ya kele. Me kansi mbasi, beto ke vutukila yawu na matieleka nyonso. Beno ke wa ndinga, ina Nelson Mandela tubaka yawu na ngolo nyonso. Ina batubaka ti o, yandi me ka rebelle, me yandi kumaka muntu ya kuzangama na inza ya mvimba, me yandi me tuba yawu. Na inza ya mvimba nyonso tu, bantu nyonso me kuwa ndinga ya Nelson Mandela. Matondo na nguli ya mbote. Tata Nzambi kubiekwa, bankoko kubiekwa. Beno Bakongo, beno kutatamana kukatula bakulunsu na bandiambu ya Bakongo na bantoto. Ina beno Nzambi me kwiza kulwengisa, Bakongo ke na kusala yawu ve. Batata na mama, beno kuwa mutindu Nzambi Mpungu ke na kulwengisa. Me kansi, ina kele diambu ya imbi, beno ke na kulanda. Bambikudulu, ina beno ke na kuvingila, ina beno kuwaka ntangu ya ntama, ina batata Ndundu, batata Mbamba, batata Mikuntima, kwiza kulwengisa beno, ti bantwenya ke kutelama na kati ya lutumunu ya mfumu ya bantu, na kukulisa Kongo. Beno ke na kuvingila bantwenya ke katwa kote, ke kulumuka na dizulu mutindu Yisu ya luvunu ya mundele, ve, ni ntangu yayi, Bapongi, tika ya zinga ya ntete, babirangi, ba mama Olga, ni bawu, bantwenya ina. Nzambi Mpungu lwengisaka, me kwiza kutombula mukuyu, me basisa mukuyu na inza ya mvimba. Inza ya mvimba me ke na kutengama, inza ya mvimba ke na kutekita. Bapongi, diambu ya Bakongo me kwiza kunangisa. Mukuyu na nganda, mukuyu me kuma tengu-tengu, mpasi na mpasi, bidilu na bidilu. Mame, mame, mukuyu ke na kudila. Tiya, ina beto ke na kubula, Bayuda ya luvunu me kubasika. Binzambi-nzambi me kubwa mutindu beto tubaka, beno basika na mabundu. Nzambi Mpungu wana kuna ve, Bakongo ke na kusala kaka intungolo, mutindu Ndinga me kwiza kulwengisa ti, ntangu Bakongo ke bana kukatula bakulunsu na bandiambu. Ntangu Bakongo ke bana kubasika na mabundu ya luvunu, ni kuna beno ke tala mutindu Nzambi ya bantu ke basaka lulendo ya yandi. Bambulumbulu ya kukuba ya Bakongo ke bana kunwanina Bakongo, na kati ya bantoto ya bawu, bibulu, ina beno ke kutalaka ve ke kubasika kintwadi na Bakongo, ya kunwanisa kuvutula Bakongo na lutumunu ya inza ya mvimba. Tata Nzambi kubiekwa, bankoko babiekwa mo. Matondo na nguli ya mbote. Ye, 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 ye.